Bondia ba maluk sira hotu, ha'u Helena Ximenes, aprezentadora ba podcast Viajen Polítika. Hamutuk ho ha'u iha ne'e, ita-nia konvidadu espesiál ba tema ne'ebé interesante tebes, o señór Ministru da Juventude, Desportu, Arte e Kultura, Ministru Nelyo Isaac Sarmento. Muito bom dia, señór Ministru. Bom dia. Señór Ministru, ba sesaun ohin loron nian, ita sei ko'alia kona-ba tema Loron Mundiál da Juventude. I ita agora iha ona preparasaun hodi selebra tinan ida-ne'e mai ho tema mundiál relasiona ho asesu ba kanál dijitál sira. Entaun, señór Ministru, importante tebes ita ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e liga ba iha asesu ba kanál dijitál sira. Katak, oinsá maka kanál dijitál sira-ne'e bele utiliza, joven sira bele utiliza hodi promove dezenvolvimentu sustentável. Entaun, señór Ministru, oinsá maka kanál dijitál sira-ne'e bele reprezenta joven sira hodi moris ka faz parte iha dezenvolvimentu sustentável ne'e rasik? Ok, obrigadu. Primeiru, ha'u hakarak fó ha'u-nia parabéns ba joven sira iha mundu tomak, ne'ebé uitoan ka barak ne'e hatudu ona sira-nia progresus i sira-nia pensamentus ba estadu hotu-hotu, espesialmente iha Timor, tanba joven sira komesa hanoin ona katak ba oin ne'e sira mak futuru jerasaun nasaun ninian, tenke prepara an hodi hasoru kualkér situasaun ne'ebé sei mai. I segundu, ha'u hakarak agradese ba Nasoins Unidas ne'ebé tinan ida-ne'e foti tema ida importante tebes kona-ba dijitalizasaun, ne'ebé ba kontestu Timor nian ita preokupa. Ita preokupa tanba ita haree ita-nia joven sira, populasaun ne'ebé kuaze 70% joven ne'e, moris iha vida dijitalizasaun, moris iha vida ida ne'ebé sira loroloron sempre moris iha dijitál, loron mídia sosiál, Facebook, TikTok, YouTube, foin oin de'it. I barak aprende husi ne'ebá. Kuandu aprende husi ne'ebá, i aprende buat rua, aprende buat ne'ebé di'ak, bele aprende mós buat ne'ebé la di'ak iha kontestu kultura Timor nian. Entaun, saida mak ohin Nasoins Unidas foti tema ida-ne'e, korresponde kedas ba ita iha joven milenial ne'e, katak kompara ho era sira liubá, joven sira uluk liubá la hetan situasaun hanesan ne'e. Agora sira moris iha vida ida ne'ebé hakarak ka lakohi tenke hasoru, i sira tenke faz parte iha vida ida-ne'e rasik, vida avansu de teknolojia ne'e. Ita hotu-hotu hatene, ita-nia rendimentus, orsamentus ne'e mai husi fundus petróleu. Ita-nia sidadaun, ne'ebé jerasaun sira agora iha milenium ne'e, tenke iha pensamentu sira progresu, atu oinsá mak ita diversifika orsamentu sira estadu nian ne'ebé depende ba ne'ebá, liuhusi plataforma sira ne'ebé agora daudaun ita avansu. Ita agora komesa hahú. Entaun, atu di'ak signifika saida? Signifika, ho koñesimentu iha sistema dijitalizasaun, joven sira labele hanoin ona oinsá mak atu komunika de'it, atu komunika ba de'it, maibé oinsá mak bele lakon tempu barak liu, oras ida, oras rua, halo fali rendimentu ba nia an. Labele uza de'it tempu oras ida, oras rua para ba traka malu de'it, para ba halo buat ne'ebé ladún edukativu, maibé uza tempu ne'ebé oras rua, oras tolu ne'e para bele halo rendimentu. Entaun, saida mak ita bele halo? Joven tenke kreativu hodi korresponde ba avansus teknolojia informasaun i sistema dijitál ne'e. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin katak atu garante sustentabilidade ne'e, joven sira aproveita didi'ak sistema hotu-hotu iha era milenium ne'e, ba buat ne'ebé pozitivu, nune'e hanoin katak, ha'u bele fiar, ha'u fiar katak, kuandu kualkér ita-nia vida moris ne'e hanoin mak pozitivu, sei hetan rendimentu di'ak. Maibé se ita-nia vida ne'e hanoin mak negativu, justu ita halo sofre ita-nia an, ita sofre mós ita-nia jerasaun ba futuru. Ne'ebé responde ba ita-nia postu perguntas. Joven sira preparadu. I ha'u fiar katak, ho koñesimentu kle'an ba área ida-ne'e. I klaru katak iha Timor, ita ko'alia kona-ba dijitál, ita ko'alia kona-ba infraestruturas, teknolojias, komunikasaun. Iha Timor, neste momento governu investe iha fibra óptika, ne'ebé atu fó ajuda ba populasaun hotu-hotu kona-ba asuntus folin internet, minimiza, i ema hotu-hotu bele asesu di'ak liután ba iha plataforma sira dijitál ne'e. Ne'ebé, ha'u atu dehan de'it joven sira. Infraestrutura mai ona ne'e, buat ne'ebé ita-boot sira hakarak mai ona ne'e, sei hanoin ba kotuk ka, hanoin ba oin. Sei hanoin ba oin, prepara an, halo kreatividade uitoan, inovasaun uitoan iha pensamentu, nune'e lakon tempu ba halo rendimentu ba an rasik, ba ita-nia grupu no família, duké lakon tempu ba buat ne'ebé la pozitivu ba ita-nia nasaun no ba ita-nia futuru. Interesante tebes, señór ministru, kuandu señór ministru iha ko'alia kona-ba efeitu husi dijitalizasaun ka joven sira oinsá atu utiliza kanál dijitalizasaun sira-ne'e ba dalan ne'ebé ke loos. Entaun, señór ministru, ita hotu hatene katak atu asesu ba kanál dijitalizasaun sira-ne'e, katak nem todos os jovens sei ter asesu iha territóriu nasionál hanesan. Katak hanesan ita hotu hatene katak iha realidade iha Timor, balu iha munisípiu seluk-seluk sei la hetan asesu ba kanál dijitál sira hanesan iha sira-nia kapitál. Entaun, señór ministru, hanesan ministru de Juventude, Desportu, Arte e Kultura, oinsá maka señór ministru bele ko'alia em nome do governo, hodi bele elimina dezigualdade ida-ne'e, atu nune'e joven hotu-hotu bele asesu ba dijitál ho oportunidade ne'ebé ke hanesan. Agradese ba ita-boot nia pergunta, perguntas kapás tebes. Loos ne'e, kuandu ita ko'alia kona-ba setór jerál ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun, ita sei iha frakeza barak, ne'e de'it infraestruturas. Ita-boot, pergunta ita-boot nian. Ita-boot bele hatene katak, em termos de telekomunikasaun, operadór telekomunikasaun iha ita-nia rain, ita iha tolu, maibé seidauk bele abranje ba territóriu munisípiu tomak. I maibé ita, kuandu haree didi'ak ita ba iha territóriu ne'ebé ita dehan rural área tebetebes, ne'ebé kuaze ke la iha instituisoens Estadu, em termos de organizasoens sosiedade sivíl, la to'o iha ne'ebá, ita-nia populasaun iha telemovel para bá komunika. Maibé atu asesu ba sistema de internet sira-ne'e kuaze ke la iha. I dala ruma mós sira la iha duni. Sira la koñese saida mak telefone. Sira la koñese saida mak rádiu, i sira la koñese saida mak televizaun. Se ita haree didi'ak, buat sira-ne'e hotu faz parte sira-nia vida moris. Buat sira-ne'e hanesan atu kompleta sira para koñese mundu di'ak liután. Se buat sira-ne'e ita la koñese, ita sente katak ita-nia populasaun ne'e hanesan primitif. Moris ne'e mesak. Nia la hatene saida mak iha ne'ebá. Entaun, ho buat sira-ne'e bele koñese, afinál, la'ós iha ne'e, ha'u mesak. Iha ne'ebá, iha mai liur ne'ebá, sira ema barak mesak. Entaun, ida-ne'e maka ha'u bele dehan katak setór, ita ko'alia buat sira, ko'alia infraestruturas telekomunikasaun, ne'e faz parte governu nia responsabilidade, iha ministériu sira seluk. Agora parte ba área juventude. Ita-boot iha ministru, entaun, saida mak ita-boot bele halo. Iha ne'e maka semináriu ida ohin, hanesan daudaun halo ne'e, ne'e faz parte atu fó koñesimentu ba joven sira. Joven sira atu preparadu simu realidade ne'ebé atu mai. Tanba moris ne'ebé ita dehan primitivu, mai ona. Entaun, sira komu iha koñesimentu di'ak, sira bele sai hanesan pilár ida, atu bele ajuda ita-nia estadus, ita-nia governu, hodi fó hanoin ba sira-nia kolega sira área rurál ne'ebé la hetan asesu katak ita iha situasaun hotu. Ke meius atu to'o iha mak seidauk. Entaun, ida-ne'e fó atensaun ba ministériu relevante sira servisu iha área ne'e, atu servisu maka'as liután, hodi kria ka halo fasilidades kompletamente ba territóriu hotu, nune'e bele uza meius dijitál ne'e hodi tiha. Tá bem, señór ministru. Ha'u fiar katak joven sira ne'ebé ke agora akompaña hela, kontente tebes ho resposta ne'ebé ke señór ministru fó, no ne'e hanesan fó esperansa ida ba sira. Entaun, señór ministru, hanesan señór ministru, ita-nia dada lia agora nian ne'ebé ke toka tebes ba importánsia husi kanál dijitál sira-ne'e. Agora ita bá fali pergunta seluk. Ho forma ka mekanizmu saida maka joven sira bele uza kanál dijitál sira hodi aumenta sira-nia partisipasaun sívika? No oinsá maka governu, através de Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, hodi através de kanál de dijitalizasaun, hodi bele iha servisu entre joven ho ministériu, hodi aumenta liután joven nia partisipasaun. Liuliu liga ba diskusaun, saida de'it, no ba tomada desizaun, hodi faz parte mós joven iha laran. Obrigadu barak. Ba asuntu ida-ne'e, formasaun importante. Fó informasaun i informasaun ba joven sira importante. I bele mós halo estudus komparativus ho joven sira país seluk. Se ita kompara país seluk, tanba ho teknolojia, avansu teknolojia informasaun ne'ebé boot tebes. Konten kreativu sira-ne'e barak, i sira bele hetan rendimentu di'ak. Timor komesa hahú, maibé em termos de merkadu, sei zeru. Maibé la'ós tanba merkadu la iha, be ita labele halo. Joven sira, entaun ita halo formasaun atu sira hamosu ideias, inovasaun i ideias kreativas sira-ne'e. Nune'e sira bele iha ideias rasik, halo, kria, halo sira-nia produtus, konten kreativu sira-ne'e ba populasaun. Ida-ne'e mós bele atu habesik sira ho Estadu sira. Tanba dala ruma Estadu lakohi komunika ho sira, lakohi halo diálogu. Maibé sira kria sira-nia konten ne'ebé proaktivu, pozitivu, halo krítika, fó hanoin buat ruma, bele sai hanesan ezemplu atu Estadu ne'e bele sensitivu, liuliu ba membrus governu sira bele sensitivu liután ba área sira ne'ebé sira atu halo ba ita-nia populasaun. Ha'u fó ezemplu própriu ha'u rasik. Própriu ha'u rasik hanesan Ministru da Juventude, ha'u sempre asesu ba iha kualkér média, TikTok, Facebook, YouTube, buat hotu. Dala ruma ha'u la hatene buat ruma ne'ebé akontese iha liur. Maibé ho joven sira de vez em quando sira kritika, fó hanoin, i bolu atensaun, atu ita fó atensaun. Ha'u fó ezemplu ida de'it, iha ha'u-nia ministériu. Wainhira kuandu iha joven sira iha munisípiu, sira preokupa ba fasilidade desportu. Sira halo sira-nia konten, ami agora ne'e, ami iha kondisoens, ami iha sira ba, mas ami la iha, ami la fó atensaun tanba ne'ebá. Maibé kuandu ha'u haree ida-ne'e, ha'u bá kedas. Porque nia problema sira, oh, ami la iha sapatu, ami la iha, ami kampu la iha. Entaun fó hanoin ba ita atu tau kampu ida-ne'ebá atu sira fásil. Tantu ne'e pozitivu nian. Entaun ita lalika alerjia ho buat sira hanesan ne'e, maibé simu ho responsabilidade i halo planus ne'ebé di'ak hodi responde ba preokupasaun joven sira-nian. Ne'ebé, wainhira ha'u dehan ba, formasaun ba joven sira, kria kreatividade sira, sira-nia ideia liuhusi dijitál ne'e importante. Tanba ne'e mak ita iha programa sira, ne'ebé koopera, nafatin koopera ho ajénsias internasionál sira, UNDP, UNFPA, UNICEF, sira hotu, hodi nafatin halo formasaun ba joven sira, hodi nune'e sira bele hatene katak utiliza média sosiál, média ou dijitál nian, ba la'ós agora ita tenke hanoin ida-ne'e. La'ós ita oinsá mak ita atu hatudu katak ita ne'e, ui, ha'u ne'e ema matenek, para hatudu ita atu promove ba an rasik, maibé ita tenke hanoin ona katak liuhusi dijitál ita lori rendimentu ekonómiku ba ita-nia an. Obrigadu, señór Ministru. Mas, señór Ministru, akontese mós iha momentu balu, joven sira ne'ebé ke utiliza fali kanál dijitál sira ba efeitu ne'ebé ke la loos, negativu. Entaun, oinsá señór Ministru nia observasaun no motivasaun hodi fó ba joven sira ne'ebé ke às vezes uza sala tiha kanál dijitál sira-ne'e? Obrigadu. Ida-ne'e primeiru ha'u tenke mai halo krítika ba edukasaun. Dala ruma ita ko'alia edukasaun formál, i dala ruma sei edukasaun informál ne'e iha família. Se iha família ida maka eduka oan sira, nunka ko'alia meza-leten, nunka hamutuk. Se hotu-hotu turma, se hotu-hotu kaer telemóvel, atu komunika ba malu la iha, hodi telemóvel. Ita sei fó rezultadu la di'ak ba ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade, no mós ba ita-nia nasaun. Portantu, ha'u bele dehan katak edukasaun importante. Terseiru, formasaun sira hanesan ohin ha'u temi daudaun ne'e, beibeik ba joven sira. La'ós de'it parte husi governu, mas sosiedade sira hotu-hotu, organizasaun sosiedade sivíl, sei forma, fó nafatin hanoin, formasaun ba joven sira, iha parte ida-ne'e. Tanba ita, ha'u bele dehan katak, dala ruma ita euforia demais ho avansu teknolojia, ita haluha tiha ita-nia valores kulturais, kulturais Timor nian. Ita haluha. Timor ne'e sempre respeita kualkér ema. La iha ema ida sai inimigu. Hakuak liu ema duké inimigu. Tanba inimigu sei la fó rezultadu di'ak ba ita, aban-bainrua. Klaru katak ita iha esperiénsia ne'ebé, foin, esperiénsia ne'ebé ita dehan triste iha pasadu. Tanba ida-ne'e ita iha objetivu. Ita hakarak nasaun ne'e sai husi kolonializmu, ita iha objetivu. Mas agora ita ukun-an tiha ona. Será que ita sei iha pensamentu dehan katak ha'u la gosta? Portantu, ha'u-nia alin, ha'u la gosta ita-boot, la gosta mós ita-boot. Ó Timor, ha'u Timor. Naran, ita-boot nia naran hanesan ne'e, ha'u naran hanesan ne'e, mas ita rua Timor hotu. Ita rua hanoin ba nasaun ne'e di'ak. Ita halo sira rai oria ba ita-boot ba naran hotu. La iha, mai ita rua kari ita rua nia kakutak. Ó iha hanoin, pensamentu di'ak, ha'u iha hanoin, pensamentu, tau pensamentu hamutuk, ba, para ba. Ida-ne'e mak ita tenke, segundu igreja. Tanba igreja mós iha parte atu halo formasaun ba joven. Ha'u espera katak formasaun igreja, formasaun sira morál nian ne'e, katak sira mós hatene kona-ba valór umanu. Valór umanu ema nian. Ita agora iha mundu preokupa ho peace. Funu oioin. Ita la hatene katak ita lakohi funu. Iha Timor iha esperiénsia buat ne'ebé oho malu. La iha. Maibé, será que la di'ak ita atu kontinua? Lae, para ona ho violénsia. Ita hanoin de'it, atu ita kontempla malu, kompleta malu, hodi ita garante ita-nia sustentabilidade hanesan ema. Buat ida, i buat ne'ebé fó oportunidade ba ita katak ha'u hakarak han paun, ha'u bá hetan paun. Ha'u hakarak sa'e karreta, ha'u bá hetan karreta. Duké ha'u atu bá hetan karreta, ha'u tenke halo buat oioin, na'ok ka, oho malu, komu hetan, la sai ona valór di'ak ba ita. Ne'ebé atu dehan ba ita-boot, katak, loos duni. Joven sira, muda ona hanoin. Ohin ha'u dehan, ohin primeiru ha'u dehan. Lakon tempu oras rua ba buat ne'ebé pozitivu, para hetan fali buat ruma mai ha'u-nia an. Duké ha'u lakon tempu para trata ema de'it. Keta haluha. Ita-nia relijiaun, hatete aat ema ne'e, duun matak ema ne'e, pekadu. Muito obrigada, senhor ministro. Interesante tebes. Senhor ministro, ita tama ona ba ikus liu ona ita-nia pergunta. I molok atu enserra ita-nia sesaun ida-ne'e, ha'u hakarak mós atu husu senhor ministro atu fó hela mensajen furak ruma ba ita-nia joven sira ne'ebé ke agora akompaña, atu nune'e fó liután inspirasaun, motivasaun ba sira, kona-ba oinsá sira mai tenke uza sira-nia abilidade, kapasidade ne'ebé ke di'ak, atu integra an iha era ida agora, ne'ebé ke iha kanál dijitál sira, no ser mais krítiku, ho espíritu ne'ebé ke pozitivu liután. Obrigadu. Ba joven sira. Tempu imi-nian. Tempu era imi-nian, imi bolu naran joven milenial. Joven milenial ne'e katak iha kakutak ne'ebé forte, hanoin pozitivu. I oinsá mak atu kontribui dezenvolve an no mós ba ita-nia estadu. Lakon tempu ne'ebé di'ak ba ita-nia an. Duké lakon tempu atu halo estraga ne'ebé besik. Ohin ha'u hatete ona, hatete aat ema, duun matak ema ne'e pekadu. Segundu, governu ida-ne'e, iha esforsu tomak, kria kondisoens ba ita-nia populasaun, liuliu ba joven sira. Klaru katak oras ne'e daudaun imi balu seidauk sente. Maibé neineik-neineik balu komesa sente daudaun ona. Tanba governu seidauk habesik imi individualmente ida por ida. Maibé governu liuhusi imi-nia kolega sira tama iha grupu formasaun, ou parseiru sira ne'ebé governu iha, sira bele hotu husi ne'e, sira bele hatutan tan informasaun ba imi. Tanba ne'e, Ministériu Juventude, ministériu imi-nian. Iha buat ruma besik mai, tanba ministériu ida-ne'e servisu hamutuk ho parseiru sira internasionál, UNDP, UNFPA, UNICEF. Sira-ne'e hotu faz parte husi pilár ida ne'ebé atu ajuda ita-nia nasaun, atu ajuda imi joven sira. Sai husi buat ne'ebé imi sei lakon hela esperansa, sai hela, sai husi buat ne'ebé imi sei hanoin kloot, atu lori imi ba hanoin ne'ebé avansu, tanba futuru sei iha tan buat oioin ne'ebé sei mai. Entaun ita tenke prepara an agora. Se imi la prepara, imi rasik hakoi imi-nia an. Obrigadu. Muito obrigada, senhor ministro. Espera katak mensajen ne'ebé ke transmite husi ita-nia senhor ministro Juventude, Desportu, Arte i Kultura bele simu ho di'ak ita-nia joven sira katak ne'e motivasaun ne'ebé ke pozitivu tebes. Hodi joven sira banati tuir, tanba futuru iha ita hotu joven nia liman. Hamutuk ho governu, liuhusi Ministériu da Juventude, mai ita hakat ba futuru ne'ebé ke di'ak liután. Obrigadu, senhor ministro. Interesante tebes, obrigada, dala ida tan. Obrigadu.